ⵉⵎⵓⵏⵏⵅ ⵄⵣⵣⵏⵉⵏ, ⵙⵙⵍⴰⵎ ⵏ ⵕⴱⴱⵉ ⵖⵉⴼⵓⵏ ⴷ ⵎⵔⵃⴱⴰ ⵉⵙⵙⵓⵏ ⴳ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⴷⴳⴳⵯⴰⵜ ⴷ ⵜⵎⴷⴷⵉⵜ ⴰⴷ ⵜⴹⴼⴰⵕⵎ. ⵉⴱⴷⴷⴰ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⴰⵙⵙ ⵏ ⵍⵜⵏⵉⵏ ⴳ ⵏⵏⵡⴰⵚⵕ ⵅⴼ ⵓⵏⵓⵕⵥⵎ ⵏ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵏ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ ⵏ ⵜⴰⵢⵍⴰⵍⵉⵏ ⴷ ⵓⵙⴰⵔⴰⴳ Midparc. ⴰⵎⴽⵉⵏⵏⴰ ⵉⵕⵥⵎ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵏⵏⵙ ⵜⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵍⴱⵏⵉ ⵊⴰⵊ ⵏ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵉ ⵍⵓⵣⵉⵏ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⴳ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵉⵟⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰ ⵜⴰⴽⴰⵏⴰⴷⵉⵜ Bombardier. ⴳ ⵕⵕⴱⴰⴹ ⵙⵓⵍ ⵜⵜⵓⵙⵎⴰⵏⵜ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⵙⵙⵓⵊⴷ ⵉ ⵓⵙⵖⵉⵎ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏⵖⴷ ⵍⵎⵓⵜⴰⵎⴰⵔ ⵡⵉⵙ ⵕⴱⵄⴰ ⵉ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵉⵏ ⴷ ⵜⵏⴱⴰⴹⵉⵏ ⵏⵖⴷ ⵍⵃⵓⴽⵓⵎⴰⵜ ⵏ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵢⴰⵎⵓⵏⵏ. ⵜⴰⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵄⵛⵍⵓⵊ ⵉⵟⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ ⵏ ⵏⵊⵉⵍ ⵉⵄⵔⵇⵏ 50 ⴽⵉⵍⵓⵎⵉⵜⵔ ⵅⴼ ⴱⵓⵍⵎⴰⵏ ⵜⵓⵡⵜ ⵉⵜⵜ ⵉⵎⴰⵍⴰⵙⵙ ⵉⵣⵔⵉⵏ ⵉⵛⵜ ⵜⴳⵏⵓⵜ ⵉⵊⵀⴷⵏ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵙⴱⴱⵏ ⴳ ⵜⵓⵜⵓⵜⵉ, ⴳ ⵓⴱⴱⵓⵢ ⵏ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ, ⵜⵙⵉⵖ ⴹⴹⵕⵓⵕⴰ ⵜⴰⴽⵙⵡⴰⵜ ⵉ ⵜⴼⵍⵍⴰⵃⵜ ⴷ ⵉⴼⵍⵍⴰⵃⵏ. ⵎⵔⵃⴱⴰ ⵉⵙⵙⵓⵏ ⵜⵉⴽⵍⵜ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⴰⵏⵙⴼⴰⵍ ⵙ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵉⴳⵍⴷⴰⵏⵏ. ⴰⵏⵙⴼⴰⵍ ⵙ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⴳ ⴷⴰ ⵉⴱⴷⴷⴰ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⴰⵙⵙ ⵏ ⵍⵜⵏⵉⵏ ⴳ ⵏⵏⵡⴰⵚⵕ ⵅⴼ ⵓⵏⵓⵕⵥⵎ ⵏ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵏ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ ⵍⵎⵓⵏⴷⴰⵎⵉⵊⴰ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ ⵏ ⵜⴰⵢⵍⴰⵍⵉⵏ ⴷ ⵓⵙⴰⵔⴰⴳ Midparc. ⴰⵎⴽⵉⵏⵏⴰ ⵉⵕⵥⵎ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵏⵏⵙ ⵜⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵍⴱⵏⵉ ⵊⴰⵊ ⵏ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵉ ⵍⵓⵣⵉⵏ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵉⵟⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰ ⵜⴰⴽⴰⵏⴰⴷⵉⵜ ⵉⵜⵜⵓⵅⵚⵚⴰⵏ ⴳ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ ⵏ ⵜⴰⵢⵍⴰⵍⵉⵏ Bombardier. ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⵢⵓⵛ ⵏⵏⴼⵙ ⵓⵊⴷⵉⴷ ⵉ ⵍⵉⵙⵜⵔⴰⵜⵉⵊⵉⵜ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⵏ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ. ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵓⴳⴰⵔ ⴷ ⵏⴰⴷⵢⴰ ⵃⵙⵉⵙⵓ. ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵢⵓⵛ ⵍⵊⵀⴷ ⵓⵊⴷⵉⴷ ⵉ ⵍⵉⵙⵜⵔⴰⵜⵉⵊⵉⵜ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵜⵢⵓⵎⵉⵏ ⵏ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ ⵉⵟⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵍⵎⵓⵅⴰⵟⵟⴰⵟ الإقلاع الصناعي, ⵉⴱⴷⴷⴰ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⴰⵙⵙⴰ ⵅⴼ ⵓⵏⵓⵕⵥⵎ ⵏ ⵍⵎⴰⵃⵟⵟⴰ ⵏ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ ⵉⵛⴰⵔⵏ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵍⵅⴷⴰⵢⵎ ⵏ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ ⵏ ⵜⴰⵢⵍⴰⵍⵉⵏ ⴷⵉⵏⵏⴰ Midparc. ⵍⵎⴰⵃⵟⵟⴰ ⵉⵜⵜⵓⴱⵏⴰⵏ ⵅⴼ ⵍⵓⵙⴰⵄⵉⵜ ⵏ 124,4 ⵍⴽⵜⴰⵔ ⵙ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵏ 887 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⴷⵔⵀⵎ ⵅⴼ ⵙⵉⵏ ⵏ ⵉⴳⵣⵣⵓⵎⵏ, ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵉⵜⵜⵓⴱⵏⴰⵏ ⵅⴼ ⵍⵓⵙⴰⵄⵉⵜ ⵏ 63 ⵍⴽⵜⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⵉⴷⵛⵛⵏ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⴰⵙⵙⴰ, ⵢⴰⵏ ⵡⴰⵏⵙⴰ ⵏ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ ⵉⵅⴷⵎⵏ ⵙ ⵉⵙⴽⴽⵉⵏⵏ ⵉⵎⴰⴹⵍⴰⵏⵏ ⵉⵎⴰⵢⵏⵓⵜⵏ ⵏⵏⴰ ⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⴰⴼⵏ ⴰⵢⵜ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵜⴷⵔⵉⵎⵜ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵜⵜⵉⵔⵉⵏ, ⴷⴰⴷ ⵉⵎⵙⴰⵙⴰ ⴷ ⵣⵣⵀⵔⵜ ⵏ ⵜⵢⵓⵎⵉ ⵜⵉⵙ ⵙⵉⵏ ⵉ ⵓⵙⴰⵢⵙ ⵏ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ ⵏ ⵜⴰⵢⵍⴰⵍⵉⵏ ⵜⵉⵏ ⵢⵉⵔⴰ. ⵉⵎⵛⵉⵏⵏⴰ ⵉⵛⴰ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵊⴰⵊ ⵏ ⵍⵎⴰⵃⵟⵟⴰ ⴷⴷⵖ ⵏⵏⵉⵜ ⴰⵏⵓⵕⵥⵎ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵍⴱⵏⵉ ⵉ ⵍⵓⵣⵉⵏ ⵎⵉ ⵜⵜⵓⵏⵏⴰ Bombardier, ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⴳ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵉⵟⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵜⴷⵔⴰⵡⵜ ⵜⴰⴽⴰⵏⴰⴷⵉⵜ ⵉⵜⵜⵓⵅⵚⵚⴰⵏ ⵉ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ ⵏ ⵜⴰⵢⵍⴰⵍⵉⵏ. ⵍⵓⵣⵉⵏ ⴰⴷ ⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⴱⵏⴰⵏ ⵙ 200 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⴷⵓⵍⴰⵕ ⴰⵎⵔⵉⴽⵉ, ⴷ ⵉⴷ ⴷⴰⴷ ⵉⵙⵙⵓⵊⴷ ⴰⵜⵜⴰⵢⵏ ⵏ 850 ⵏ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵎⵓⴱⴰⵛⵉⵔ ⴷ 4400 ⵖⵉⵔ ⵎⵓⴱⴰⵛⵉⵔ. ⵙ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⴰⴷ ⵉⵔⴰⵢⵙ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵜⴰⵎⵖⵔⴰ ⵏ ⵓⵙⵉⵔⵙ ⵏ ⵜⵉⵔⵔⴰ ⵏ ⵓⴼⵓⵙ ⵅⴼ ⵕⴱⵄⴰ ⵏ ⵍⵉⵜⵜⵉⴼⴰⵇⵉⵢⴰⵜ ⵏ ⵓⵙⵎⵙⵉ ⵉⵏⵢⵔ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴷ ⵜⴷⵔⴰⵡⵉⵏ ⵉⵅⴷⵎⵏ ⴳ ⵓⵙⴰⵢⵙ ⵏ ⵜⴰⵢⵍⴰⵍⵉⵏ, ⴷ ⵙⵏⴰⵜ ⵏ ⵍⵉⵜⵜⵉⴼⴰⵇⵉⵢⴰⵜ ⵏ ⵓⵙⵙⵓⵊⴷ ⵏ ⵢⴰⵏ ⵚⵚⵏⴷⵓⵇ ⵏ ⵓⵙⵎⵙⵉ ⵉⵜⵜⵓⵅⵚⵚⴰⵏ ⵙ ⵓⵙⴰⵢⵙ ⵏ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ ⵏⵏⴰ ⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⴹⵎⵏ ⵜⵉⴽⴽⵉ ⵏ ⵓⵙⵉⴷ ⵉ ⵍⵎⴰⵃⵟⵟⴰ ⵏ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ. السيد عبد الواحد القباج. صدور بعض الشخصيات الأجنبية والمغربية. ⵉⵎⵛⵉⵏⵏⴰ ⵉⵡⵛⵛⵃ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵙ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⴰⴷ ⴷⵖ ⵏⵏⵉⵜ ⵛⵉⵢⴰⵏ ⵏ ⵡⵓⴷⵎⴰⵡⵏ ⵉⵜⵜⵢⵓⵙⵙⵏ ⵣⵉ ⵊⴰⵊ ⴷ ⴱⵕⵕⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ, ⴰⵎ المدير العام المنتدب ⵏ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ Safran ⵙⵙⵉⴷ Marc Ventre ⵙ ⵍⵡⵉⵙⴰⵎ ⵍⵄⴰⵍⴰⵡⵉ ⵣⵉ ⴷⴷⴰⵔⴰⵊⴰ ⵏ ⵍⵇⴰⵢⴷ, ⴷ ⵙⵙⵉⴷ ⵜⵢⵉⵔⵉ ⴼⵉⴼⵔⵉ ⵕⵕⴰⵢⵙ ⵏ ⵜⴷⵔⴰⵡⵜ ⵏ Zodiac Aerospace ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵙ ⵍⵡⵉⵙⴰⵎ ⵍⵄⴰⵍⴰⵡⵉ ⵣⵉ ⴷⴷⴰⵔⴰⵊⴰ ⵏ ⴹⴰⴱⵉⵟ, ⴷ ⵛⵉⵢⴰⵏ ⵏ ⵛⵛⵅⵚⵉⵢⴰⵜ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⴰⵍ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵏ ⵏⵢⵓⵢⵓⵔⴽ ⴳ ⵢⵉⵡⵉ ⵍⵡⴰⵣⵉⵔ ⵏ ⵍⵓⵎⵓⵕ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⴷ ⵓⵎⵄⴰⵡⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ ⵙⴰⵄⴷ ⴷⴷⵉⵏ ⵍⵄⵓⵜⵎⴰⵏⵉ, ⴳ ⵉⴳⵔ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵕⵕⴰⵢ ⵍⵄⴰⵎ ⵉ ⵜⵡⴰⵍⴰ ⵜⵉⵙ 68 ⵉ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵢⴰⵎⵓⵏⵏ, ⵎⴰⵙ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵉⵎⵚⵡⴰⴹ ⵙ ⵡⵓⵍ ⵉⵥⵉⵍⵏ ⵙ ⵚⵚⴼⴰⵜ ⵜⵣⵓⵊⵉ ⵉ ⵜⵖⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵍⵎⵊⵍⵉⵙ ⵏ ⵍⴰⵎⵏ ⴷⴷⴰⵡⵍⵉ ⵉⵔⵣⵣⵓⵏ ⵅⴼ ⵓⵕⵥⵥⵓⵎ ⴰⵙⵉⵢⴰⵙⵉ ⴰⵏⴳⴳⴰⵔⵓ ⵉ ⴷⴷⵄⵓⵜ ⵏ ⵚⵚⵃⵕⴰ ⵜⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵜ ⴷ ⵓⵎⵚⵕⵕⴰⴼ ⵙ ⵍⴱⵍⴰⵏ ⵏ ⵓⵏⴱⴰⴹ ⵏ ⵉⵅⴼ ⵏⵖⴷ ⵍⵃⵓⴽⵎ ⴷⴷⴰⵜⵉ. ⴰⵎⴽⵉⵏⵏⴰ ⵉⵙⵉⵡⵍ ⵅⴼ ⵓⵇⵍⵍⵇ ⵏⵏⵙ ⵙ ⵓⵛⴱⴱⵕ ⵏ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵙ ⵕⵕⴰⵢ ⵏⵏⵙⵏ ⵓⵔ ⵉⵥⵉⵍⵏ. ⵍⴰ ⵏⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵙ ⵓⵎⴰⵜⴰ ⴳ ⵕⵕⴱⴰⴹ ⵏⵏⴰ ⵉⵙⵙⵓⵊⴰⴷⵏ ⵉ ⵓⵙⵖⵉⵎ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏⵖⴷ ⵍⵎⵓⵜⴰⵎⴰⵔ ⵡⵉⵙ ⵕⴱⵄⴰ ⵉ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵉⵏ ⴷ ⵜⵏⴱⴰⴹⵉⵏ ⵏⵖⴷ ⵍⵃⵓⴽⵓⵎⴰⵜ ⵏ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵢⴰⵎⵓⵏⵏ ⵉⵏⴳⵔ 1 ⴰⵍ 4 ⵓⴽⵜⵓⴱⵔ 2013. ⴰⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⵉⴳⴰ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⵉ ⵓⵙⵉⴽⴽ ⵅⴼ ⵉⴷ ⵍⴱⵍⴰⵏ ⴷ ⵜⵜⴰⵊⴰⵔⵉⴱ ⵏ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⴷ ⵍⵉⴷⴰⵕⴰ ⵏ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵉ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵢⴰⵎⵓⵏⵏ ⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵍⵄⴰⵕⴰⴱⵉ ⴷ ⵓⵕⵓⴱⴱⴰ, ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ, ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ ⴷ ⴰⵎⵔⵉⴽⴰ ⵍⵍⴰⵜⵉⵏⵉⵢⴰ. ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵓⴳⴰⵔ ⴷ ⵙⵄⵉⴷ ⵍⴱⵓⵄⵣⵣⴰⵡⵉ. ⴰⵙⴽⴽⴰ ⴳ ⵕⵕⴱⴰⴹ ⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⴱⴷⵓⵏⵜ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵡⵉⵙ ⵕⴱⵄⴰ ⵏ ⵍⵎⵓⵏⴹⴹⴰⵎⴰ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵉⵏ ⴷ ⵜⵏⴱⴰⴹⵉⵏ ⵉⵣⴷⵉⵏ. ⵜⴰⵡⴰⵍⴰ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰ ⵜⵉⵡⵉ ⴷ ⴷⴷⴰⵡ ⵏ ⵜⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵉⵎⴰⵍ ⵏ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⴷ ⵍⴱⵏⵉ ⵏ ⴷⴷⵉⵎⵓⵇⵕⴰⵟⵉⵢⴰ. ⴰⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵙⵎⵓⵏ ⵓⴳⴰⵔ ⵏ 3000 ⵏ ⵓⵏⴳⴱⵉ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⵖⴰ ⴷ ⵉⴷⴷⵓⵏ ⵣⵉ ⵛⵉⵢⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ. جميع الدول، فهمتي، غتكون هنايا ممثلة. ⴽⵓⵍⵛⵉ ⵜⵉⵎⵉⵣⴰⵔ ⴷⴷⵖ ⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⵃⴹⵕⵏⵜ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴱⴷⴰ ⵏⵏⵙⵏⵜ ⴰⴷ ⵢⴰⵡⵉ ⴷⵖⵉ ⵉⵙⵔ ⵉⵖⵓⴷⴰ, ⵅⴰⵙ ⵓⵎⴰⵜⴰ ⴹⴰⵕⵜ ⵏ ⵎⴰ ⵜⵜⵓⵅⵜⴰⵔ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ, ⴷ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵜⵅⵜⴰⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵉⴷⴷⵖ ⵍⵎⵓⵏⴹⴹⴰⵎⴰⵜ ⵜⵉⵎⴰⴹⵍⴰⵏⵉⵏ ⴰ, ⵎⵛ ⵉⵔⴰ ⴱⵏⴰⴷⵎ ⴷⵉⴳⵙⵏⵜ ⵉⵃⴹⵕ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵜ ⴰⴷ ⵉⵛ 400 ⴷⵓⵍⴰⵕ ⵉ ⵡⴰⵙⵙ. ⵡⴰⵅⵅⴰ ⴰⵢⴷⴷⵖ ⴽⵓⵍⵛⵉ ⴷⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵃⴹⵕ ⴹⴰⵕⵜ ⵏ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ ⵉⵕⵥⵎ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵓⵔⵓⵙ ⵏⵏⵙ. لسياسة التفتح، فهمتي، ديال المغرب، لاستقرار المغرب. ⵅⴼ ⵓⵛⵉⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⴱⴷⴰⵏ ⵉⵙⵓⵊⵉⴷⵏ ⵣⵉ ⴷⵖⵉ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵣⵔⵉ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⴳ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵡⵉⵔ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ. ⴰⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⴷⴰⵏ ⴷⵉⴳⵙ ⵜⵜⵓⵎⵔⵔⴰⵢ ⵅⴼ ⵅⵎⵙⴰ ⵏ ⵉⵃⵎⴰⵔ ⵉⵔⵙⵍⵉⵏ. ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵢⴰⵜ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⵥⵉⵍ ⵜⵓⴷⵔⵜ, ⵜⴰⴳⴷ ⴰⴷ ⵢⵉⵍⵉ ⵓⵙⵎⵓⵏ ⵏ ⵓⵣⴰⵢⴷ ⵅⴼ ⵍⵃⴰⴽⵎ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⴳ ⵍⴱⵃⵕ ⴰⵎⵕⵓⵚⵓ, ⵜⴰⵏⴳⴳⴰⵔⵓⵜ ⵜⵚⵃⴰⵏ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⵢⵔ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ. Cet événement est à la fois ⴰⵢⴷ ⴷ ⴰⴳⵔⴰⵡ ⵉⵢⴰ ⵉ ⵓⵎⵣⵢⴰⵔⵓ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵢⵉⵍⵉ ⵓⵎⵢⴰⵙⵙⴰⵏ, ⵉⵙⵉⵏⵏ ⴰⵡⴷ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵖⴰ ⴷ ⵉⴷⴷⵓⵏ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵉⵜⵜⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵉ ⵜⵉⵏ ⵍⵍⴰⵎⵔⴽⴰⵣⵉⵢⴰ. Mais aussi que le témoignage de ce que fait le Maroc, en particulier dans ce domaine-là. La gouvernance locale, les questions de ⵍⵃⵓⴽⵎ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⴷ ⵓⵙⵢⵎⵉ ⴰⵢⴷ ⵉⵀⵎⵎⴰⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏⴽⴽⵡⵏⵉ ⴰⵢⵜ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ, ⴷ ⵓⵢⴰ ⴷⴰ ⵍⵍⴰ ⵢⵓⴷⴷⵓ ⵣⵉ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰⵜ ⵜⵉⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⴰⴷ ⵙⵄⵓⵏ ⴳ ⵓⵙⵢⵎⵉ, ⴰⵢⴷ ⵅⴼ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵜⴰⵖⴰⵎⵙⴰ ⵖⵉⴼⵙ ⵜⵙⴰⵡⴰⵍ. C'est pour cela que ça doit être suivi attentivement par la presse. ⵖⵔ ⵢⵉⴷⵉⵙ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ, ⴷⴰ ⵜⵜⵓⴳⵉⵏⵜ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵍⵎⵉⴷⴰⵜ ⵉⴹⵓⵕⵏ ⵉ ⵓⵎⵔⴰⵔⴰ ⵏ ⵕⵕⴰⵢ ⵅⴼ ⵖⴰ ⴱⴷⴷⵉⵏⵜ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜⵉⵏ ⵜⵉⵎⴰⴹⵍⴰⵏⵉⵏ ⴷ ⵜⵉⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ. ⵉⵎⵛⵉⵏⵏⴰ ⵉⴷⴷⴰⵏⵜ ⵍⵍⵉⵊⴰⵏ ⵏⵖⴷ ⵜⵉⵔⴱⵉⵄⵉⵏ ⵙ 14 ⵉⴹⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵍⵎⵓⵏⴰⴹⴹⴰⵎⴰ ⴷⴷⵖ ⴰⴷ ⵎⵊⵎⴰⵄⵏⵜ ⵉⵏⴳⵔⴰⵜⵙⵏⵜ ⴰⴼⴰⴷ ⵎⵔⴰⵔⴰⵏⵜ ⵕⵕⴰⵢ ⵅⴼ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵍⵓⵎⵓⵕ. ⴰⵔ ⵏⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⴳ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ, ⴳ ⵓⴽⴰⵏ ⵉⵎⵃⵉⵊⵊⴰ ⵍⵍⴰ ⵜⵜⵡⵄⴰⴷⵏ ⵉⵙⴰⴼⵔⴰⵡⵏ ⵏⵖⴷ ⵍⵎⴰⵟⴰⵕⴰⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴰⵎⵥⵏ ⵜⵉⵢⵍⴰⵍⵉⵏ ⵉ ⵎⴽⴽⴰ ⵍⵎⵓⴽⴰⵕⵕⴰⵎⴰ ⴰⴼⴰⴷ ⴳⵉⵏ ⵍⴼⴰⵔⵉⴹⴰ ⵏ ⵍⵃⵉⵊⵊ. ⵜⴰⵙⵓⵔⵉⴼⵜ ⴰⴷ ⵓⵔ ⵜⴷⴷⵉ ⴰⴷ ⵜⵉⵍⵉ ⴱⵍⴰ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵜⵜⴳⴳⵉⵏ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⴱⴷⴷⵉⵏ ⵅⴼ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵍⵃⵉⵊⵊ, ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵣⵔⵉⵏⵜ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⴰⴷ ⵏ ⵉⵎⵙⴰⴼⴰⵔⵏ ⵖⴰ ⵉⵃⵉⵊⵊⵏ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⵙ ⵓⵢⵏⵏⴰ ⵉⵥⵉⵍⵏ ⴳ ⵉⵜⵙⵏⵜ ⵜⵉⵔⴰⵎ ⵖⵓⴷⴰⵏⵉⵏ. ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵙⵉⵏ ⵓⴳⴰⵔ ⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵎⵓⵏⴰⵊⵉ. ⵍⵎⴷⵉⵏⴰ ⵍⵎⵓⵏⴰⵡⵡⴰⵕⴰ ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⵖ ⵜⵓⴽⵜ ⵏ ⵉⵣⵎⴰⵣ ⵏ ⵍⵃⵉⵊⵊ ⵍⵇⵉⴱⵍⴰ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ ⴷ ⵜⵡⴰⵜⵜ ⵙ ⵏⵏⵉ ⵉⵎⵓⵙⵍⵎ ⵎⵉ ⵜⵙⵙⵓⵔⴼ ⴰⴷ ⵓⴷⴷⵓⵏ ⵓⵏⴱⴷⴰⴷ ⵡⵉⵙ ⵙⵎⵎⵓⵙ ⵏ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎ. ⵜⵉⵎⵣⴳⵉⴷⴰ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⵖ ⵜⵍⵍⴰ ⵜⵙⵏⴹⵍⵜ ⵏ ⵙⵉⴷⵏⴰ ⵏⵏⴱⵉ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵜⴰⵥⴰⵍⵍⵉⵜ ⴷ ⵙⵙⵍⴰⵎ ⵏ ⵕⴱⴱⵉ ⴼⵍⵍⴰⵙ. ⵍⵎⴷⵉⵏⴰ ⵜⴽⵜⴰⵔ ⵖ ⵓⵙⵙⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵎⴳⴳⵓⵔⴰ ⵙ ⵜⵎⵔⴰⵡⵉⵏ ⵏ ⵍⴰⵍⴰⴼ ⵏ ⵍⵃⵓⵊⵊⴰⵊ. الحمد لله، الأمور دازت مزيان، ونتمنى الحج مبروك يدوز مزيان، ونتمنى لجميع الإخوة المسلمين باش الصحة والعافية. نتمنى إن شاء الله هاد الحجة تدوز بخير وسلام كما كنتمناو لجميع المسلمين وجميع المغاربة. ⵍⵎⴷⵉⵏⴰ ⵉⴽⵔⵎ ⵜⵜ ⵕⴱⴱⵉ ⵜⴰⴱⴰⵔⴰⴽⴰ ⵡⴰ ⵜⴰⵄⴰⵍⴰ ⵙ ⵓⵙⵔⴰⴳ ⵏⵉⵜ ⵍⵍⵉ ⴳⵉⵙ ⵉⵣⵣⵔⵉ ⵓⵔⵇⵇⴰⵙ ⵏⵏⵙ ⵙⵉⴷⵏⴰ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ, ⵜⴰⵥⴰⵍⵍⵉⵜ ⴷ ⵙⵙⵍⴰⵎ ⵏ ⵕⴱⴱⵉ ⴼⵍⵍⴰⵙ, 10 ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ ⵉⵎⴳⴳⵓⵔⴰ ⵏ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏⵏⵙ. ⴰⴷ ⵏⴹⵓⵕ ⵉ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⵙ ⵓⵎⴰⵜⴰ ⵖⵔ ⴷⴷⵄⵓⵜ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ. ⴽⵎⵎⵍⵏ ⵉⵎⵔⵣⴰ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⵉⵔⵣⵣⵓⵏ ⴳ ⵙⵙⵍⴰⵃ ⴰⴽⵉⵎⴰⵡⵉ ⵜⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏⵙⵏ ⴳ ⴷⵉⵎⴰⵛⵇ, ⴼⴼⵉⵔ ⵎⴰ ⴳⴰⵏ ⵉⵔⵣⵣⵓⵜⵏ ⵏⵖⴷ ⵜⵜⵃⵇⵉⵇⴰⵜ ⴳ ⵓⵙⵅⴷⵎ ⵏ ⵍⵄⵙⴽⵕ ⵏ ⴱⵛⵛⴰⵕ ⵍⴰⵙⴰⴷ ⵉ ⵙⵙⵍⴰⵃ ⴰⴽⵉⵎⴰⵡⵉ ⴳ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵡⴰⵏⵙⵉⵡⵏ. ⵢⵓⵙⴰ ⴷ ⵓⵢⴰ ⴼⴼⵉⵔ ⵎⴰ ⵉⵡⴽⴽⴷ ⵓⵙⵍⵡⴰⵢ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ ⵎⴰⵙ ⵉⴷⴷⴰ ⴰⴷ ⵉⵡⵇⵇⵕ ⵕⵕⴰⵢ ⵏⵖⴷ ⵍⵇⴰⵕⴰⵕ ⵏ ⵎⴰⵊⵍⵉⵙ ⵍⴰⵎⵏ ⵏ ⵓⴽⵓⵙ ⵏ ⵙⵙⵍⴰⵃ ⴰⴽⵉⵎⴰⵡⵉ, ⴳ ⵍⵓⵇⵜ ⴳ ⵎⵉ ⵉⵙⴼⴰⵍ ⵎⴰⵊⵍⵉⵙ ⵍⴰⵎⵏ ⴰⵎⵔⴰⵔⴰ ⵏ ⵕⵕⴰⵢ ⵅⴼ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵓⵙⵉⵡⴹ ⵏ ⵍⵎⵄⵓⵏⴰⵜ ⵏ ⵓⵙⵏⵊⵎ ⵉ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵉⵙⵓⵔⵉⵢⵏ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵊⴰⵊ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ. ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵙⵉⵏ ⵓⴳⴰⵔ ⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵛⵇⵕⵓⵏ. ⵜⵏⴼⴰⵔⴰⵔ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⵉ ⴷⵉ ⵏⵜⵜⴰⴼ ⵙⵜⵜⴰ ⵏ ⴼⴼⵉⵜⵏ ⵣⵉ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏⵙⵏ ⴷ ⴳⴳⵉⵏ ⵖⴰⵔ ⵙⵓⵔⵢⴰ, ⵏⵜⵜⴰⵜ ⵜⴰⵔⵣⵣⵓⵜ ⵏⵙⵏ ⵇⴰ ⵜⴰⵢⵜ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ ⵜⵓⴽⵜⴰ ⵙ ⵙⵙⵍⴰⵃ ⴰⴽⵉⵎⴰⵡⵉ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⴷⵉ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵉⵔⵓⵇⴰ. ⵓ ⵜⵏⵏⴰ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⴰⴷ ⵜⵙⵙⵓⴼⵖ ⵜⴰⵔⵣⵣⵓⵜ ⵏⵙⵏ ⴷⵉ ⵓⵏⴳⴳⴰⵔⵓ ⵏ ⵓⵢⵓⵔ ⴰ ⵉ ⵖⴰ ⴷ ⵢⴰⴷⴼⵏ, ⴰⵡⴰⵔⵏⵉ ⵜⴰⵔⵣⵣⵓⵜ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ ⵏⵙⵏ ⴷⵉ ⵜⵡⴰⵙⵉⵜ ⵉ ⵜⴳⴳⴰ ⵖⴰⵔ ⵙⵓⵔⵢⴰ, ⵉ ⴷⵉ ⵓⴼⵉⵏ ⵇⴰ ⵙⵓⵔⵢⴰ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⵜⵓⴽⵜⴰ ⵙ ⵔⵖⴰⵣ ⵙⴰⵔⵉⵏ ⴷⵉ ⵓⵙⵓⴳⵉ ⵉ ⵣⵉ ⵓⴽⵜⵉⵏ ⵛⴰ ⵏ ⵉⵔⵓⵇⴰ ⵉⴷⵉⵙ ⵏ ⴷⵉⵎⴰⵛⵇ. ⵓ ⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵜⵎⵎⵓⵜⵜⵉ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏⵏⴹⵏ ⵉ ⴷⵉ ⵊⵊⴰⵏ ⵛⴰ ⵏ 20 ⵏ ⵉⵎⵔⵣⵓⵜⵏ ⵣⵉ ⵜⵎⴰⴷⴷⴰⵙⵜ ⵏ ⵓⵇⵟⵓ ⵅ ⵙⵙⵍⴰⵃ ⴰⴽⵉⵎⴰⵡⵉ ⵣⵉ ⵍⴰⵀⴰⵢ, ⴰⴷ ⴰⵡⴹⵏ ⵖⴰⵔ ⴷⵉⵎⴰⵛⵇ ⵓ ⴰⴷ ⵥⴰⵕⵏ ⵉⵔⵓⵇⴰ ⵉ ⴷⵉ ⵉⵎⵙⴰⵔ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ, ⵓ ⴰⴷ ⵎⵙⴰⴳⴰⵔⵏ ⴰⴳ ⵉⵎⴷⴱⴱⴰⵕⵏ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ. ⵓ ⵏⵜⵜⴰⴼ ⴷⵉ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⵎⵓⵙⴽⵓ ⴷ ⵡⴰⵛⵉⵏⵟⵓⵏ ⵓⵡⴹⵏ ⵖⴰⵔ ⵓⵎⵙⵜⴰⴼⴰⵇ ⴰⴷ ⴽⴽⵙⵏ ⵙⵙⵍⴰⵃ ⴰⴽⵉⵎⴰⵡⵉ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ. ⵓ ⵉⵜⵜⴰⵙ ⴷ ⵓⵎⵙⵜⴰⴼⴰⵇ ⴰ ⴰⵡⴰⵔⵏⵉ ⴷⴰ ⴷⵉⵏ ⵉⵔⴰ ⵖⴰ ⵏⵉⵜⵏⵉ ⴰⴷ ⵓⴽⵜⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ. ⵓ ⴷ ⵉⵙⵙⵓⴼⵖ ⴷ ⵓⵙⵇⵇⴰⵎⵓ ⵏ ⵔⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵛⵜ ⴰⵣⵔⴼ ⵉ ⵣⵉ ⵖⴰ ⴽⴽⵙⵏ ⵙⵙⵍⴰⵃ ⴰⴽⵉⵎⴰⵡⵉ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ, ⵉ ⵅⴼ ⵖⴰ ⵜⴱⴷⴷ ⵜⵎⴰⴷⴷⴰⵙⵜ ⵏ ⵓⵇⵟⵓ ⵅ ⵙⵙⵍⴰⵃ. ⴰⵎⴰⵛ ⵏⵜⵜⴰⴼ ⴰⵙⵇⵇⴰⵎⵓ ⵏ ⵔⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵛⵜ ⵉⵙⵙⵏⵜⴰ ⴷⵉ ⵓⵙⵉⵡⵔ ⵅ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵓⵔⴰ ⵖⴰ ⵉⵜⵜⴰⵔ ⵣⵉ ⵜⴰⵢⵜ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ ⴰⴷ ⵜⴰⵕⵥⵎ ⵉⴱⵔⵉⴷⵏ ⵓ ⴰⴷ ⵜⵊⵊ ⵍⵡⴰⴽⴰⵍⴰⵜ ⵏ ⵓⵙⵏⵊⵎ ⵏ ⵜⵓⴼⴳⴰⵏⵉⵜ ⵉⵜⵜⴹⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵜⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⴰⴷ ⴰⵡⴹⵏ ⵖⴰⵔ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ. ⵓ ⵉⵜⵜⴰⵔ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⴰ ⵏ ⵜⵙⵍⵡⵉⵜ ⴰⴷ ⵉⵊⵊ ⵉⴽⴰⴱⴰⵕⵏ ⵢⵉⵙⵉⵏ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⴰⴷ ⵄⴷⴰⵏ ⵅ ⵉⵢⵎⴰⵔ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ ⵣⵉ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵉ ⵙ ⵢⵓⴷⵙⵏ. ⵓ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⵓⵎⵙⵜⴰⴼⴰⵇ ⵏ ⵓⵙⴱⴷⴷⵉ ⵏ ⵓⵎⵏⵖⵉ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⴰⵡⴹⵏ ⵖⴰⵔ ⵉⵔⵓⵇⴰ ⵉⵜⵜⵓⴽⵜⵏ. ⵓ ⵏⵏⴰⵏ ⵛⴰ ⵏ ⵉⴷⵉⴱⵍⵓⵎⴰⵙⵉⵢⵏ ⵇⴰ ⵎⵓⵙⴽⵓ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵜⴰⴳⵉ ⵅ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ, ⵎⵉⵏⵣⵉ ⵜⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⴰⴷⴼⵏ ⵖⴰⵔ ⵉⵔⵓⵇⴰ ⵉ ⴷⵉ ⵊⵊⴰⵏ ⵢⵉⵏ ⵏ ⵜⵖⵏⵏⴰⵏⵜ. ⵓⵔⴰ ⴷ ⵜⴰⵢⵜ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ ⵜⵓⴳⵉ ⵅⴰⵙ, ⵜⵇⵇⴰⵔ ⵇⴰ ⴰⴷ ⵢⴰⵡⴹ ⵙⵙⵍⴰⵃ ⵖⴰⵔ ⵢⵉⵏ ⵉⵊⵊⴰⵏ ⵏ ⵜⵖⵏⵏⴰⵏⵜ. ⵓ ⵉⵔⵣⵣⵓ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⴰ ⵓⵔⴰ ⵖⴰ ⵏⵉⵜⵏⵉ ⴰⴷ ⵙⵙⵉⵔⵉⵡⵏ ⵣⵉ ⵎⵉⵏ ⵉⵊⵊⴰⵏ ⵏ ⵓⵙⵏⵊⵎ, ⵓ ⴰⴷ ⴽⴽⵙⵏ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵉⵎⵅⵓⵎⴱⴰⵔ ⵉ ⵉⵜⵜⴱⴷⴷⴰⵏ ⴰⵔⵏⴷⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⴰⵡⴹ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⵖⴰⵔ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ, ⵓ ⴰⴷ ⴰⵡⴹⵏ ⵢⵉⵏ ⵓⵎⵉ ⵉⵜⵜⵅⵚⵚⴰ ⵓⴱⴷⴷⵉ ⴷ ⵓⵙⵏⵊⵎ, ⴰⵎⴰⵛ ⴷ ⵢⵓⵙⴰ ⴷⵉ ⵔⴼⵇⵇⴰⴷⴰⵜ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⵖⴰⵔ ⵎⵉⵏ ⵉⵎⴰⵏⴰⵏ 20 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⵏ ⵓⵜⴰⵔⵔⴰⵙ ⵣⴳ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ. ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⵏⵉⵡⵉ ⵜⵏ ⵉⴷ ⵣⴳ ⵍⵄⵉⵕⴰⵇ, ⵏⵉⵊⵉⵔⵢⴰ, ⵍⴼⵉⵜⵏⴰⵎ, ⵉⵟⴰⵍⵢⴰ, ⴷ ⵣⵓⵀⵕⴰ ⵍⵎⵃⵊⵓⴱⵉ. ⵉⵜⵜⵓⵏⵖⴰ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⴳ ⵍⵄⵉⵕⴰⵇ ⵡⴰⵜⵜⴰⵢⵏ 42 ⵏ ⵢⵉⵊⵊ, ⵉⵜⵜⵓⵜⵔⵙ 120 ⵏ ⵢⵉⵊⵊ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ, ⴷⴰⵔⵜ ⵎⴰ ⵟⵟⵉⵇⵙⵏⵜ ⵉⵜⵙⵏⵜ ⵟⵓⵎⵓⴱⵉⵍⴰⵜ ⴳ ⵍⵍⴰⵏⵜ ⵍⵎⵉⵏⴰⵜ ⴳ ⵉⵜⵙⵏⵜ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⴳ ⵣⴷⵖⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵛⵛⵉⵄⴰ. ⴰⵟⵟⵉⵇⵙ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⴳⴰ ⴳ ⵢⵉⵡⵏ ⵙⵙⵓⵇ ⴷ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⴳ ⵎⵉ ⵜⵜⴱⴷⴷⴰⴷⵏⵜ ⵟⵓⵎⵓⴱⵉⵍⴰⵜ. ⴰⴷ ⵏⵙⵙⴽⵜⵉ ⵎⴰⵙ ⵜⵣⵎⵎⵎ ⵜⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵎⴰⵙ ⵉⵎⵎⵓⵜ ⴳ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⵡⴰⵜⵜⴰⵢⵏ 5000 ⵏ ⵢⵉⵊⵊ ⵙ ⵙⵙⴱⴰⴱ ⵏ ⵉⵎⵙⵅⵍⴰⵜⵏ ⴷ ⵉⵟⵟⵉⵇⵙⵏ ⵜⵜⵉⵙⵙⵉⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⵄⵉⵕⴰⵇ. ⵉⵜⵜⵓⵏⵖⴰ 40 ⵏ ⵓⵎⵃⴹⴰⵕ ⴷⴰⵔⵜ ⵎⴰ ⵙⵙⵉⵖⵏ ⴷⵉⴽⵙⵏ ⵍⵄⴰⴼⵉⵜ ⵉⵜⵙⵏ ⵉⵎⵙⵍⵍⵃⵏ ⵉⴹⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ ⵏ ⴱⵓⴽⵓ ⵃⴰⵕⴰⵎ ⵜⴰⵏⵙⵍⵎⵜ ⴳ ⵢⵉⵡⵜ ⵏ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⵉⵎⵃⴹⴰⵕⵏ ⴳ ⵜⵙⴷⴰⵡⵉⵜ ⵏ ⵜⵙⴳⴰ ⵜⴰⵥⵍⵎⴰⴹⵜ ⵏ ⵓⵏⵇⵇⵔ ⵏ ⵏⵉⵊⵉⵔⵢⴰ. ⵢⵉⵡⵏ ⵓⵏⴱⴷⴰⴷ ⴳ ⵙⵙⴱⵉⵟⴰⵕ ⵏ ⴷⴰⵎⴰⵜⵓⵔⵓ ⵉⵏⵏⴰ ⵎⴰⵙ ⵉⵎⵃⴹⴰⵕⵏ ⵉⵜⵜⵓⵏⵖⴰⵏⵉⵏ ⴹⴼⴰⵕⵏ ⵙ ⵡⴰⵏⵙⵍⴰⵏ ⵉ ⵜⵙⴷⴰⵡⵉⵜ ⵏ ⵣⵣⵉⵕⴰⵄⴰ ⴳ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵖⵓⵊⴱⴰ. ⵉⵙⵙⵓⴼⵖ ⵍⴼⵉⵜⵏⴰⵎ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ 140 ⴰⵍⴼ ⵏ ⵢⵉⵊⵊ ⵙⴳ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏⵏⵙ ⵉⴹⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⴰⵕⴱⵄⴰ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⴷⴰ ⵉⴷⴷⴰ ⴰⴷ ⵉⵡⵜ ⵍⵉⵄⵚⴰⵕ ⴳ 1 ⵓⴽⵜⵓⴱⵔ. ⵍⵉⵄⵚⴰⵕ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵙⴳ ⵜⵙⴳⴰ ⵜⴰⴼⴰⵙⵉⵜ ⵏ ⵢⵉⵍ ⵏ ⵚⵚⵉⵏ ⴷⴰ ⴷ ⵉⵜⵜⵎⴰⵢⴰⵍ ⵉ ⵙⵙⴰⵃⵉⵍ ⵏ ⵍⴼⵉⵜⵏⴰⵎ. ⵍⵉⵄⵚⴰⵕ ⴰⴷ ⵉⵅⵍⴼⵏ ⵙ ⵓⵏⵥⴰⵕ ⵉⵊⵀⴷⵏ ⴷ ⵛⵛⵓⵟ ⴷ ⵡⴰⴹⵓ ⵉⵊⵀⴷⵏ ⵍⵍⵉ ⵉⵣⵔⵉ ⵍⵊⵀⴷ ⵏⵏⵙ 110 ⵏ ⵍⴽⵉⵍⵓⵎⵉⵜⵔ ⴳ ⵜⵙⴰⵄⵜ. ⵄⵍⵎⵏ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵉⵟⴰⵍⵢⴰ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵎⴰⵙ ⵉⵡⵉⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ 13 ⵏ ⵓⵎⵀⴰⵊⵔ ⴳ ⵜⴳⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵙⵉⵇⵉⵍⵢⴰ ⴳ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⵙⵙⴰⵃⵉⵍ ⵏ ⵜⵙⴳⴰ ⵜⴰⴼⴰⵙⵉⵜ ⵏ ⵉⵟⴰⵍⵢⴰ. ⴹⴰⵕⵜ ⵎⴰⵢⴷ ⵏⴹⵡⵏ ⵙⴳ ⵓⴼⵍⵍⴰ ⵏ ⵓⵖⵔⵔⴰⴱⵓ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵎⵉ ⵏⵢⵉⵏ. ⴰⵎⴽ ⵉⵏⵏⴰⵏ ⵉⵏⴱⴱⴰⴹⵏ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴰⴷ ⵎⴰⵙ ⴰⵖⵔⵔⴰⴱⵓ ⵢⴰⴷ ⵢⵓⵙⵉ 250 ⵏ ⵢⵉⴷⵊ, ⴷ ⵏⵉⵀⵏⵉ ⵓⵔ ⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏ ⵎⴰ ⵙⴳ ⴷ ⴷⴷⴰⵏ. ⴰ ⵏⵄⴰⵢⴷ ⵖⵔ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ, ⴰ ⵏⴷⴷⵓ ⵖⵔ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵄⵛⵍⵓⵊ ⵉⵜⵜⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵍⵊⵎⴰⵄⴰ ⵏ ⵏⵊⵉⵍ ⵉⵄⵔⵇⵏ ⵙ 50 ⴽⵉⵍⵓⵎⵉⵜⵔ ⵅⴼ ⴱⵓⵍⵎⴰⵏ. ⵜⴰⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵄⵛⵍⵓⵊ ⵏⵏⴰ ⵜⵡⵜ ⵉⵎⴰⵍⴰⵙⵙ ⵉⵣⵔⵉⵏ ⵉⵛⵜ ⵏ ⵜⴳⵏⵓⵜ ⵉⵊⵀⴷⵏ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵙⴱⴱⴱ ⴰⴷ ⵜⵜⵓⵜⵉⵏ ⵜⵔⴳⴳⵯⴰ, ⴱⴱⵉⵏ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ. ⵜⵙⵙⵉⵖ ⴹⴹⵕⵓⵕⵜ ⵜⴰⴽⵙⵡⴰⵜ ⵉ ⵜⴼⵍⵍⴰⵃⵜ ⴷ ⵉⴼⵍⵍⴰⵃⵏ ⴳ ⵓⵔ ⵓⴼⵉⵏ ⵎⴰ ⵙ ⵎⵉ ⵖⴰ ⵙⵙⵡⵉⵏ ⵉⴳⵔⴰⵏ ⵏⵙⵏ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⵜⴰⴽⵔⵣⴰ ⵏ ⵍⴱⴰⵟⴰⵟⴰ ⴷ ⵓⵅⵍⵍⴰⴷ. ⵍⵄⴰⵎⴰⵍⴰ ⵜⵓⵣⵏ ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵉⵜⵅⵚⵚⴰⵏ ⴳ ⵓⵢⴰ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⴱⴷⴷ ⵙ ⵉⵅⴼ ⵏⵏⵙ ⵅⴼ ⵎⴰⵢ ⵊⵔⴰⵏ ⴷ ⴹⴹⵕⵓⵕⵜ ⵢⵙⵙⵉⵖⵏ ⵉⴼⵍⵍⴰⵃⵏ, ⵎⴰⵛⴰ ⵙⵓⵍ ⵓⵔ ⴰⵙⵏ ⵜⵜⵡⴰⴼⴰⵏ ⵉⵕⵥⵥⵓⵎⵏ ⵖⴰ ⴰⵙⵏ ⵉⴼⵓⴽⴽⴰⵏ ⵜⴰⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵜ ⴰⴷ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⴽⵎ ⵏⵙⵙⵏ ⵎⴰⵙ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴰⴷ ⵍⴰ ⵜⵜⵄⵡⵡⴰⵍⵏ ⵅⴼ ⵍⵖⵍⵍⵜ ⵏ ⵡⴰⵛⴰⵍ, ⵍⴰ ⵜⵜⵄⵉⵛⵏ ⵅⴰⵙ ⵣⴳ ⵜⴼⵍⵍⴰⵃⵜ. ⴰ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵓⴳⴰⵔ ⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵍⵄⴱⴱⴰⵙⵉ, ⵊⴰⵡⴰⴷ ⵕⴹⵡⴰⵏⵉ. ⴳ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵏⴳⴳⵓⵔⴰ ⵜⵡⵜ ⵜⴳⵏⵓⵜ ⵜⴰⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵄⵛⵍⵓⵊ, ⵜⵕⵥⴰ ⵢⴰⵙⵏ ⵜⵉⵔⴳⴳⵯⵉⵏ ⵙ ⵎⵉ ⵙⵙⵡⴰⵏ ⵉⴳⵔⴰⵏ, ⵜⴱⴱⵉ ⵜⵉⵔⴳⴳⵯⵉⵏ ⵅⴼ ⵉⵙⵓⵏ ⴷ ⵉⴹⵓⵡⵡⴰⵕⵏ ⵢⴰⴳⴳⵓⴳⵏ ⵅⴼ ⵄⵛⵍⵓⵊ ⴰⵎⵎ ⵉⵎⵖⵔⴷ, ⵍⵎⵏⴰⵅⵔ ⴷ ⵢⴰⵃⵢⴰ ⴷ ⵎⵉⵛⵛⵉ. ⴰⵖⵓⵍⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵡⴰⵏⵙⵉⵡⵏ ⴰⴷ ⵍⴰ ⵜⵜⴽⴽⴰⵏ ⵜⵉⵎⵃⴹⵉⵜ, ⴱⵓⵍⵎⴰⵏ ⴽⵎ ⵔⴰⵏ ⴰⴷ ⴰⵡⴹⵏ ⵖⵔ ⵄⵛⵍⵓⵊ. ⴰⵡⴷ ⵉⵖⴱⵓⵍⴰ ⵣⴳ ⵎⵉ ⵜⵜⴰⴳⵎⵏ ⵉⵙⵓⵏ ⴰⴷ ⵔⴷⵎⵏ, ⵓⵔ ⵇⵇⵉⵎⵏ ⵄⴷⵍⵏ. ⵉⵖⴱⵓⵍⴰ ⵣⵉ ⴷⴰ ⵏⵜⵜⴰⵢⵎ, ⵡⴰⵍⴰⵢⵏⵏⵉ ⴷⵖⵉ ⵔⴷⵎⵏ ⴰⵅ ⵉⵖⴱⵓⵍⴰ, ⵉⵇⵇⵉⵎ ⴰⵅ ⵓⵖⴱⴰⵍⵓ ⵖⴰⵙ ⵏⴼⵕⴹ ⵜ, ⵏⴷⴷⴰ ⴷ ⵏⵎⵄⴰⵡⴰⵏ ⵖⵉⴼⵙ. ⵅⴰⵍⵜⵓ ⵢⵉⵡⵏ ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍ ⴷⴰ, ⵓⵔ ⴰⵅ ⴷⴷⵔⴰ ⴷ ⴱⴰⵟⴰⵟⴰ, ⴱⴱⵉⵏ ⴰⵅ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵖⵉⴼⵙ, ⵄⵇⵇⴰⵛ ⵏⴽⴽⵏⵉ ⵓⵔ ⴰⵅ ⵜⵄⵟⵟⵕ ⵛⵡⵉⵢⵢⴰ. ⵓⵔ ⴰⵅ ⵜⵄⵟⵟⵕ ⵛⵡⵉⵢⵢⴰ ⵍⵖⵍⵍⵜ, ⵓⵔ ⴷⴰ ⵜⵄⴰⵡⴰⴷ ⵍⵖⵍⵍⵜ ⵉ ⵍⵓⵇⵜ ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵜⵄⴰⵡⴰⴷ ⵉ ⵡⴰⵏⵙⵉⵡⵏ ⴹⵏⵉⵏ. ⵙⵙⵓⵍⵟⴰ ⵍⵎⴰⵃⴰⵍⵍⵉⵢⴰ ⵏⵓⵃⵍ ⵣⵉ ⵜ, ⴷⴷⴰⵏ ⴷ ⵢⴰⵏ, ⵜⴷⴷⴰ ⴷ ⵢⵓⵜ ⵍⵍⴰⵊⵏⴰ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵃⴰⵍⵉⵢⴰⵏ ⵉⵙⵓⵍ ⵛⴰ ⵓⵔ ⵉⵍⵍⵉ. ⵙⵙⵓⵍⵟⴰ ⵍⵎⴰⵃⴰⵍⵍⵉⵢⴰ ⵡⴰⵍⴰ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ, ⵍⴰ ⵏⵙⴰⵡⴰⵍ ⵏⵏⵉⴷⴰ ⵉ صناع القرار، سواء وزارة، أي مسؤول في المغرب، النهوض بالعالم القروي. ⴱⵚⴰⵕⴰⵃⴰ ⵍⵉⴰⵏⵏⴰ ⵍⵄⴰⵍⴰⵎ ⵍⵇⴰⵕⴰⵡⵉ ⵉⵍⵍⴰ ⵢⵜⵄⴰⵏⴰ ⵣⵉ ⵍⵎⴰⵛⴰⴽⵉⵍ ⴱⵣⵣⴰⴼ. ⵉⴼⵍⵍⴰⵃⵏ ⵏ ⵡⴰⵏⵙⴰ ⵢⴰⴷ ⵜⵅⵙⵔ ⴰⵙⵏ ⴱⴰⵟⴰⵟⴰ ⴷ ⴷⴷⵔⴰ ⵙ ⵍⵎⵚⵉⴱⵜ ⵏ ⵉⵏⴳⴰⵢⵏ ⴷ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵖⵉⴼⵙⵏ ⵉⴱⴱⵉⵏ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵜⵏ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴰⴷ ⵇⵇⴰⵔⵏ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⴽⵎ ⵏⵙⵙⵏ ⵎⴰⵙ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵡⴰⵏⵙⴰ ⵢⴰⴷ ⵍⴰ ⵜⵜⴷⴷⵔⵏ ⵖⴰⵙ ⵙⴳ ⵜⴽⵔⵣⴰⵡⵜ ⴰⴷ ⴷ ⵍⴽⵙⵉⴱⵜ. ⵜⴷⴷⴰ ⴷ ⵍⵍⴰⵊⵏⴰ ⵎⵓⵅⵜⴰⵍⵉⵟⴰ, ⵢⵓⵣⵏ ⵜⵜ ⵉⴷ ⵙⵙⵉⴷ ⵍⵄⴰⵎⵉⵍ ⴳ ⵎⵉⵙⵓⵔ, ⵎⵓⵅⵜⴰⵍⵉⵟⴰ, ⴷⵉⴽⵙ ⵜⵜⵊⵀⵉⵣ, ⴷⵉⴽⵙ ⵍⴼⵉⵍⴰⵃⴰ, ⴷⵉⴽⵙ ⵍⵎⵓⵏⵜⴰⵅⴰⴱⵉⵏ, ⴷⵉⴽⵙ ⵙⵙⵓⵍⵟⴰ ⵍⵎⴰⵃⴰⵍⵍⵉⵢⴰ. ⵢⴰⵏ ⵍⵎⵓⵄⴰⵢⴰⵏⴰ ⵓⵢⴰ ⵏⵇⵄⵏ, ⵍⵄⴰⵎⵉⵍ ⵉⵍⵍⴰ ⵢⵛⴰ ⴰⵡⴰⵎⵉⵔ ⵏⵏⵙ ⴰⵏⵏⴰ ⵍⵇⵏⴹⵕⴰⵜ ⵜⵅⴷⵓ ⵜⵅⵏⴰ ⵉⵅⵚⵚⴰⵏ ⵎⵓⵙⵜⴰⵄⵊⴰⵍ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵉⵚⵍⵃ. ⴳ ⵍⵡⵇⵜ ⵎⵉ ⵜⵜⵄⴰⵢⴰⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵉⵏⴱⴱⴰⴹⵏ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴰⴷ ⴰⴷ ⴰⵙⵏ ⴰⴼⵉⵏ ⴰⴼⵙⵙⴰⵢ ⵉ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵉⵏ ⵏⵙⵏ, ⵉⵍⵍⴰ ⵎⴰⵢ ⵙⴼⴰⵍⵍⴰⵏ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ, ⵉⴱⴷⴰ ⵍⴰ ⵢⵜⵙⵓⵊⵉⴷ ⴰⵛⴰⵍ ⵏⵏⵙ, ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵔ ⴰⴷ ⵢⵉⵍⵉ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵉⵖⵓⴷⴰ. ⵣⴳ ⴱⵓⵍⵎⴰⵏ ⴰ ⵏⴷⴷⵓ ⵖⵔ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵕⵕⴰⵛⵉⴷⵉⵢⴰ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵢⴰⵙⵙⵏ ⵙ ⵍⵖⵍⵍⵜ ⵏ ⵜⵉⵢⵏⵉ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⵙ ⵍⴰⵏⵡⴰⵄ ⵉⵅⵓⵍⴼⵏ, ⵣⴳ ⵏⴱⴱⵉ ⴷ ⵢⵉⵡⵏ ⵕⵓⴱⵓⵕⵟⴰⵊ ⵅⴼ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵏ ⵡⵓⴽⵓⵙ ⵏ ⵍⵖⵍⵍⵜ ⵏ ⵜⵉⵢⵏⵉ ⵏ ⵏⵏⵓⵄ ⵏ ⵍⵎⵊⵀⵓⵍ ⴷ ⵉⵙⴽⴽⵉⵏ ⵏ ⵓⵙⵎⵎⵉⴹ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵍⵅⵣⵉⵏ ⵏⵏⵙ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵇⵇⵉⵎ ⵍⴰ ⵢⵥⵉⵍ ⵓⵔ ⵉⵜⴹⴰⵄⴰ. ⴰ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵓⴳⴰⵔ ⴷ ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⴰⵛⵔⴰⵄ, ⵢⴰⵙⵉⵏ ⴰⵃⵓⴳⴰ. ⵜⴰⴷⴰⵎⵙⴰ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵜⴰⴼⵉⵍⴰⵍⵜ ⵜⴱⵏⴰ ⵅⴼ ⵍⵖⵍⵍⴰⵜ ⵏ ⵖⵣⵡⵉⵏ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⵜⵉⵢⵏⵉ ⵎⵉ ⵉⵜⵜⵓⵙⴼⴰⵍⵍⴰ ⴳ ⵡⵓⴽⵓⵙ ⵏⵏⵙ ⵣⵉ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⴰⴷ ⵏ ⵛⵓⵜⴰⵏⴱⵉⵔ. ⴰⵔ ⵙⴼⴰⵍⵍⴰⵏ ⵉⴼⵍⵍⴰⵃⵏ ⵙ ⵡⵓⴽⵓⵙ ⵏ ⵜⵉⵢⵏⵉ ⵏ ⵍⵎⵊⵀⵓⵍ ⵉⵢⴰⵏ ⵜⵉⵢⵏⵉ ⵍⵎⵍⵉⵃ, ⵉⵖⵍⵓ ⴰⵡⴷ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵏⵏⵙ, ⴷⴰⵜ ⵎⴰ ⵖⴰ ⴽⴽⵙⵏ ⵍⵖⵍⵍⴰⵜ ⵢⴰⴹⵏ. ⵍⵎⵊⵀⵓⵍ ⵢⴰⵏ ⵏⵏⵓⵄ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⴳ ⵜⵉⵢⵏⵉ, ⴷⵉⴽⵙ ⵍⵊⵓⴷⴰ ⵢⵔⵡⴰⵏ, ⵏⵜⵜⴰ ⴰⵢⴷ ⵉⵣⵡⵓⵔⵏ. ⴷⵖⵉ ⵀⴰⵜ ⵜⵡⵍⴰ ⴷ ⵍⵡⵇⵜ ⵏ ⵓⵄⴱⴱⴰ, ⵀⴰⵢⴰⵖ ⴷⴰ ⵏⵜⵄⴱⴱⴰ. ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⴰⵄⴱⴱⴰ ⵀⴰⵜ ⵓⵔ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵍⵎⵊⵀⵓⵍ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⴰⵔⴷ ⵉⵏⵡ, ⴰⵔ ⵜⴽⵎⵍ ⵜⵉⵢⵏⵜ ⵜⵉⵏⵡⵉ. ⵎⴰⵖ? ⵍⵉⴰⵏⵏⴰ ⵎⵛ ⵜⴽⵎⵍ ⵜⵉⵢⵏⵜ ⵜⵉⵏⵡⵉ ⴰⵎⵎ ⵜⴰ, ⴷⴰ ⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⴱⵍⴰ ⵍⴱⵓⵛⵓⵏ. ⵀⴰⵜ ⵜⵉⵢⵏⵉ ⵏⵏⴰ ⵜⵣⵡⴰⵔ ⵍⵎⵊⵀⵓⵍ ⵍⵉⴰⵏⵏⴰ ⵜⵍⵍⴰ ⵖⵓⵔⵙ ⵍⵇⵉⵎⴰ ⵍⵎⴰⵍⵉⵢⴰ, ⴷⴰ ⵜⵜⵏⵣⴰ ⵣⵄⵎⴰ ⵙ ⵜⵜⴰⵎⴰⵏ. ⵜⴰⵏⵉⵢⴰⵏ ⵉⴷⵔⵓⵙ, donc ⵍⴰ ⴱⴷⴷⵓⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⵙ ⵍⵎⵊⵀⵓⵍ ⵍⵉⴰⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵙⵉⵙ ⵙⴽⵛⵎⵏ. ⵜⴰⵍⵉⵜⴰⵏ ⴰⵏⵏⴰⵀⵓ ⵏⵜⵜⴰ ⴷⴰ ⵢⵏⴳⴳⵯⴰ ⵉⵜⵜⵣⵡⴰⵔ. ⵍⵖⵍⵍⴰⵜ ⵏ ⵜⵉⵢⵏⵉ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ, ⴰⵎ ⵓⵢⵏ ⵉⵏⵏⴰ ⵍⴱⵉⵔⵓ ⵏ ⵉⵍⴰⵏ ⵍⴼⵍⴰⵃⵜ ⴳ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵜⴼⵉⵍⴰⵍⵜ, ⵉⵡⴹⵏ ⵓⵢⴰⵔ ⵏ 42 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⵟⵓⵏ, ⵙ ⵣⵣⴰⵢⴷ ⵏ 30% ⵅⴼ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵉⵣⵔⵉⵏ, ⴷ ⵓⵢⴰⴷ ⵎⵉⴷ ⵏ ⵉⵎⵙⵓⵎⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⴳⴰⵏ ⴳ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏ ⵍⴱⵍⴰⵏ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⵣⵉⵣⴰ, ⴷ ⵢⵉⵡⵉⵏ ⴰⴼⵓⴽⴽⴰ ⴰⵡⴷ ⵉ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵜ ⵏ ⵓⵅⵣⴰⵏ ⵏ ⵜⵉⵢⵏⵉ, ⴰⵙ ⵜⵜⵓⴳⴰⵏ ⵡⴰⵏⵙⵉⵡⵏ ⵏ ⵓⵙⵎⵎⵉⴹ ⵏⵏⵙ. في إطار المخطط المغرب الأخضر، ⵏⴳⴰ ⵙⵉⵏ ⵉⴷ ⵍⴼⵔⵉⴳⵓ, ⴽⵓ ⵢⵉⵡⵏ ⵙ 400 ⵟⵓⵏ, إن شاء الله ⵇⴰⴷ ⵅⴷⵎⵏ. ⵍⵍⴰⵏ ⵙⵉⵏ ⵉⴷ ⵍⴼⵔⵉⴳⵓ ⵏⵏⴰ ⴳⴰⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⵉ ⵉⵅⴼⴰⵡⵏ ⵏⵙⵏ, ⵏⵏⴰ ⵖⵓⵔ ⵍⵍⴰⵏ ⵍⵉⵎⴽⴰⵏⵉⵢⴰⵜ, ⵍⵍⴰⵏ ⵙⵉⵏ ⵉⴷ ⵍⴼⵔⵉⴳⵓ ⵜⵛⴰ ⵢⴰⵅ ⵜⵏ المبادرة الوطنية للتنمية البشرية. ⵀⴰⴷ ⵍⴼⵔⵉⴳⵓ إن شاء الله ⵇⴰⴷ ⵊⵊⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⴰⴷ ⴰⴼⵏ ⴰⴷ ⵙⵙⵉⵔⵙⵏ ⵜⵉⵢⵏⵉ ⴰⵔ ⵍⵓⵇⵜ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵜⵖⵍⴰ. ⵜⴰⴽⵜⵓⵜ ⴰⴷ ⵏ ⵡⵓⴽⵓⵙ ⵏ ⵜⵉⵢⵏⵉ ⴳ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵜⴼⵉⵍⴰⵍⵜ ⵜⴳⴰ ⵉⴷⵊ ⵣⵉ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵢⵓⴷⵓ, ⴷⵉⴽⵙ ⵉⵜⵜⵉⵍⵉⵏ ⵉ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ ⴳ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴰⴷ, ⵍⴰ ⴷⵉⴽⵙ ⵜⵜⴰⴼⴰⵏ ⴰⵡⴷ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⴷ ⵜⵄⵔⵔⵉⵎⵉⵏ ⴰⵏⵙⵉⵡⵏ ⵏ ⵍⵅⴷⵎⵜ. ⵣⴳ ⵕⵕⴰⵛⵉⴷⵉⵢⴰ ⴰ ⵏⴷⴷⵓ ⵖⵔ ⵍⴰⵟⵍⴰⵙ ⴰⵏⴰⵎⵎⴰⵙ, ⵓⵎⴰⵜⴰ ⵖⵔ ⵅⵏⵉⴼⵕⴰ ⵏⵏⴰ ⵉ ⵛⴽⵓⵏ ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵍⵎⴽⵜⴰⴱⴰⵜ ⵉⵜⵣⵏⵓⵣⴰⵏ ⵍⴽⵏⴰⵏⵛ ⴷ ⵉⴷⵍⵉⵙⵏ ⴷ ⵡⴰⵇⵔⴰⴱⵏ ⴳ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⴰⴷ ⵎⴰⵙ ⵓⵔ ⵓⵎⵉⵥⵏ ⴰⵎⵓⵔ ⵏⵙⵏ ⴳ ⵍⴱⵍⴰⵏ ⵏ ⵍⵎⵍⵢⵓⵏ ⵏ ⵓⵇⵔⴰⴱ, ⴳ ⵓⵅⴰ ⴳⵉⵙⵏ ⵜⵎⵙⴰⵡⴰⴹⵏ ⵜⵉⵏⵎⴰⵍ ⵓⵍⴰ ⵙⵖⵉⵏⵜ ⵣⵉⴽⵙⵏ ⵍⴽⵏⴰⵏⵛ ⴷ ⵡⴰⵇⵔⴰⴱⵏ ⵅⴰⵙ ⵉⵙⵎⵓⵏⵏ ⵏⵙⵏ, ⴷ ⵓⵅⴰ ⵜⵜⵡⵇⵇⴰⵔⵏ ⴰⵢⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴳ ⵍⵎⵓⴷⴽⴽⵉⵔⴰ ⵏⵏⴰ ⵜⵙⵙⵓⴼⵖ ⵍⵡⵉⵣⴰⵕⴰ ⵏ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⴷ ⵜⵏⵏⴰ ⵜⵓⵣⵏ ⵏⵏⵉⵢⴰⴱⵜ ⵏ ⵜⵖⵓⵔⵉ, ⵍⵎⵓⴷⴽⴽⵉⵔⴰ ⵉⵥⵍⵉⵏ ⵙ ⵓⵎⵙⴰⵙⴰ ⵉⵏⴳⵔ ⴽⵓⵍ ⵍⵎⴽⵜⴰⴱⴰⵜ. ⴷ ⵓⴽⴽⵓⵙ ⵏ ⵓⵎⵙⵉⴼ ⵉⵏⴳⵔⴰⵜⵙⵏ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵙⵙⵉⵖⵏ ⴹⴹⵕⵓⵕⵜ ⵜⴰⴽⵙⵡⴰⵜ ⵉ ⵍⵎⴽⵜⴰⴱⴰⵜ ⵉⵣⵏⵓⵣⴰⵏ ⵍⵇⵡⴰⵎ ⵏ ⵜⵖⵔⵉ ⵙ ⵍⵄⴰⵎⵎⵜ. ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴳ ⵕⵕⵓⴱⵓⵕⵟⴰⵊ ⴷ ⵙⵄⵉⴷ ⵍⴱⵓⵄⵣⵣⴰⵡⵉ, ⵟⴰⵕⵉⵇ ⴰⵡⵔⴰⵖ. ⴰⴷⴷⴰⵢ ⴷ ⵉⴳⵓⵍⵓ ⵓⴽⵛⵛⵓⵎ ⵏ ⵜⵖⵓⵔⵉ ⴰⵎ ⴽⵓ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ, ⵉⵎⵃⴹⴰⵕⵏ ⵍⴰ ⵜⵜⵃⴱⴱⴰⵍⵏ ⴰⵔ ⵙⵙⵓⵊⴰⴷⵏ ⴷⴰⵔⵜ ⵍⵄⵓⵟⵍⴰ ⵏ ⵓⵏⴱⴷⵓ ⵉ ⵜⵖⵓⵔⵉ ⵏⵙⵏ. ⴰⵢⵜ ⵍⵎⴽⵜⴰⴱⴰⵜ ⵣⵉ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵏⵙⵏ ⵍⴰ ⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵙⵙⵓⵊⴷⵏ ⵉⵙⴽⴽⵉⵏ ⵉ ⵉⵎⵃⴹⴰⵕⵏ, ⴰⴷ ⵙⵎⵓⵏⵏ ⵏⵉⵀⵏⵉ ⴼⵔⵜⴰ ⵎⵜⵔⵜⴰ. ⴰⵢⵜ ⵍⵎⴽⵜⴰⴱⴰⵜ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⵅⴼ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵏⵏⴰ ⵜⵜⵓⴹⵕⵕⴰⵏ ⴷⴰⵔⵜ ⵍⵎⵓⵔⵙ ⴼ ⵉⴷⴰⵏ ⵉⵎⵇⵔⴰⵏⵏ ⵏⵙⵏ ⵢⴰⴹⵏ ⵣⵉ ⵜⵎⵣⴰⵍⵜ ⵓⵎⴹⴰⵏ ⵏ ⵎⵍⵢⵓⵏ ⵏ ⵓⵇⵕⴰⴱ ⴰⴷ ⴷ ⵙⵙⴰⴱⴰⴱ ⵉⵎⵉ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ. مبادرة ما عرفناهاش كيفاش. ⵜⴰⵎⵣⴰⵍⵜ ⵓⵔ ⵣⵉⴳⵙ ⵏⵙⵜⴰⴼⴷ ⴰⴷ ⵣⵔⵉ ⵙ ⵢⴰⵏ ⵕⵕⴰⵢ ⵏⵙⵏ, ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵍⵎⵓⴷⴽⴽⵉⵔⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵍⴰ ⵜⵜⵉⵏⵉ ⵎⴰⵙ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵎⵓⵏⵏ ⴰⵢⵜ ⵍⵎⴽⵜⴰⴱⴰⵜ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵉ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵙ ⵓⵎⵙⴰⵙⴰ ⴳⵔⴰⵙⵏ, ⴷ ⵓⵢⴰ ⴷ ⵖⵔ ⵍⵎⵓⴷⴽⴽⵉⵔⴰ 62 ⴷ 124 ⴱⴰⵢⵏ ⵜⴷⴷⴰ. المحليين على قدم المساواة. وهاد الثلاثة المذكرات، المذكرة 95 والمذكرة 62 والمذكرة 124 يعني واضحة. باش الناس يستافدوا كاملين. ⵓⵔ ⵇⵇⵉⵎⵏ ⴰⵢⵜ ⵍⵎⴽⵜⴰⴱⴰⵜ ⵍⴰ ⵜⵜⵙⵜⴰⴼⴰⴷⵏ ⴽⵓⵍⵍⵓ, ⴰⵡⴷ ⴰⵢⵜ ⵜⵉⵏⵎⴰⵍ ⵉⵙⵙⵖⵔⴰⵏ ⵙ ⵍⴼⵍⵓⵙ ⴰⵖⵓⵍⵏ ⴰⵡⴷ ⵏⵉⵀⵏⵉ ⵍⴰ ⵣⵣⵏⵣⴰⵏ ⵍⴽⵜⵓⴱ ⵖⵓⵔⵙⵏ ⴳ ⵓⴳⵏⵙⵓ ⵏ ⵜⵉⵏⵎⴰⵍ, ⴰⵢⴰ ⴷⵖⵉ ⴷ ⴰⵔ ⵢⴰⵅ ⴷ ⵙⵙⵍⵄⴰ ⵜⵇⵇⵉⵎ ⴰⵅ ⴷ, ⵛⴰ ⵏⵣⵣⵏⵣⴰ ⵜ ⴰⵢⴷ ⵉⵏⵣⴰⵏ, ⵉⵄⴷⴷⴰ ⵉⵇⵇⵉⵎ ⴰⵅ ⴷ. كلها بقات لينا، السلعة اللي جبنا راه كلها بقات، بعنا شي حاجة وشي حاجة، الأغلبية بقات لينا السلعة ما بعناهاش. ⵍⵎⵓⴷⴽⴽⵉⵔⴰⵜ ⵜⵙⵙⵓⴼⵖ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵏ ⵓⵙⵙⵍⵎⴷ ⵉⵜⵜⵏⴹⴹⴰⵎⵏ ⵜⴰⵎⵣⴰⵍⵜ ⴰⴷ ⴳⵔ ⴰⵢⵜ ⵜⵉⵏⵎⴰⵍ ⴷ ⴰⵢⵜ ⵍⵎⴽⵜⴰⴱⴰⵜ ⵍⴰ ⵜⵜⵉⵏⵉ ⵎⴰⵙ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜⵙⵎⵓⵏ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵖⵓⵔ ⵍⵍⴰⵏⵜ ⵍⵎⴽⵜⴰⴱⴰⵜ ⵉ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵙ ⵓⵎⵙⴰⵙⴰ. ⵎⴰⵛⴰ ⵏⵏⵉⵢⴰⴱⴰ ⵏ ⵓⵙⵙⵍⵎⴷ ⵉ ⵛⵛⴰⵏ ⴰⴷ ⵖⵓⵔⵙ ⵕⵕⴰⵢ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵎⴰⵙ ⵜⴽⴽⵙ ⴰⴼⵓⵙ ⵅⴼ ⵛⵛⴰⵏ ⴰⴷ, ⵍⵎⵓⴷⵉⵔ ⵏ ⵜⵉⵏⵎⵍ ⴰⵢ ⵉⵜⵜⵎⵣⴷⴰⵢⵏ ⴷ ⵍⵎⴽⵜⴰⴱⴰ ⵉⵔⴰ. ⵏⴽⴽⵓⵏⵉ ⵀⴰⵜ ⵓⵔ ⴷⴰ ⵏⴽⵛⵛⵎ ⴳ ⵍⵓⵎⵓⵕ ⵏⵏⴰⵅ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵏⴳⵔ ⵍⴽⵓⵜⴱⵉⵢⵢⵉⵏ ⵍⵎⴰⵃⴰⵍⵍⵉⵢⵢⵉⵏ ⴷ ⵍⵎⵓⴰⵙⵙⴰⵙⴰⵜ ⵜⵜⵄⵍⵉⵎⵉⵢⵢⴰ. ⵍⵊⴰⵎⵄⵉⵢⵢⴰⵜ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴳⴰⵏⵜ, ⵜⵏⵜ ⵉⵃⴽⵎ ⵍⵇⴰⵏⵓⵏ 58, ⵉⵃⴽⵎ ⵏⵏⵉⴹⴰⵎ ⴰⴽⴽⵯ ⵏ ⵍⵊⴰⵎⵄⵉⵢⵢⴰⵜ, ⵖⵓⵔⵙⵏⵜ ⵚⵚⴰⵍⴰⵃⵉⵢⵢⴰⵜ ⵏⵙⵏⵜ. ⵏⴽⴽⵓⵏⵉ ⴷⴰ ⴰⵙⵏ ⵏⴼⵔⵔⵓ, ⴰⵔ ⴰⵙⵏ ⵏⵜⵜⵅⵍⵍⴰⵚ ⵉⵖ ⴷ ⵉⵡⵉⵏ ⴷⴷⵓⵙⵉ ⵏⵙⵏ ⵉⵏⵇⴰ, ⵓⵔ ⴷⴰ ⵅⵙ ⵜⵜⴰⵡⵉⵏ ⴷⴷⵓⵙⵉ ⴰⵏⵏⴰⵀⵓ ⵢⴰⵏ ⴰ ⵉⵜⵜⵇⴷⴷⴰⵎⵏ, ⴷⴰ ⵅⵙ ⵜⵜⴰⵡⵉⵏ trois devis contradictoires, ⵅⵙ ⵜⵜⴰⵡⵉⵏ ⵛⵕⴰⴹ ⵉⴷ ⴷⴷⵓⵙⵉ ⵏⵏⴰ ⵎⵉ ⵙⵙⵏⴷⴰⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵙ ⵉⵡⵔⵉⵇⵏ ⵏⵙⵏ ⵙ ⴽⵕⴰⴹ ⵉⵜⵙⵏ, ⵡⴰⴷⴰ ⴰⵙⵏ ⵉⴼⴰⵏ ⵜⵜⴰⵎⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵙ ⴷⴷⴰⵡ, ⵡⴰⴷⴰ ⴰⵙⵏ ⵉⴼⴰⵏ ⵜⵜⴰⵎⴰⵏ ⴰⵎⵥⵥⴰⵏ ⴰⵢⴷ ⵜⵜⴰⵙⵉⵏ. ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⴰⵢⵜ ⵍⵎⴽⵜⴰⴱⴰⵜ ⵉⵅⴼⴰⵡⵏ ⵉⴼⵔⴰⵢⴰ ⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵎⵓⵏⵏ ⴰⵡⴷ ⵏⵉⵀⵏⵉ ⵜⴰⵎⵣⴰⵍⵜ ⴰⴷ, ⵎⴰⵛⴰ ⵅⴼ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵡⴰⵍⵓ ⵎⴰ ⴰⵙⵏ ⵉⵙⵍⵍⴰⵏ. ⴰⵔ ⵜⵜⵜⵔⵏ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵄⴰⵡⴷ ⵓⵕⴰⵄⴰ ⵉ ⵕⵕⴰⵢ, ⴰⴷ ⵎⵓⵏⵏ ⴰⵡⴷ ⵏⵉⵀⵏⵉ ⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⵏⵊⵃ ⵜⵎⵣⴰⵍⵜ ⴰⴷ ⵜⵔⵛⵎ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵏ ⵓⵙⵙⵍⵎⴷ, ⴰⴷ ⵓⵔ ⵉⵇⵇⵉⵎ ⵓⴼⵓⵙ ⵉ ⵜⵉⵏⵎⴰⵍ. ⴰⵏⵖⵎⵉⵙ ⴰⵏⴳⴳⴰⵔⵓ ⵏⵉⵡⵉ ⵜ ⵉⴷ ⵣⴳ ⵕⵕⴱⴰⴹ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵙⵖⵉⵎⴰⵏ ⵉⵏⴳⵔ 27 ⴰⵍ 6 ⵓⴽⵜⵓⴱⵔ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵜⴰⵡⴰⵍⴰ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵏⴰⵜ ⵏ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⴷⴷⵓⵡⴰⵍⵉ ⵏ ⵉⵛⵉⵔⵔⵉ ⴷⴷⴰⵡ ⵏ ⵜⵔⵉⵢⴰⵙⵜ ⵏ ⵚⴰⵃⵉⴱⴰⵜ ⵙⵙⵓⵎⵓⵡ ⴰⴳⵍⴷⴰⵏ ⵍⴰⵎⵉⵔⴰ ⵍⴰⵍⵍⴰ ⵎⵔⵢⴰⵎ, ⵣⴳ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⴹ ⵉ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ, ⵙ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⴰⴽⴷ ⵍⵎⴰⵊⵍⵉⵙ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⵉ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵕⵕⴱⴰⴹ. ⴰⴳⴷⵓⴷ ⴰⴷ ⴳ ⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⵉⵍⵉⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⵔⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⴷ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⴷ ⵜⵓⵏⵏⵓⵏⵜ ⴷ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵢⴰⴹⵏ. ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⵙⵔⵡⴰ ⵍⵎⵇⴷⴷⵎ. ⵙ ⵓⵛⵔⴰⴽ ⵏ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵜⵜⵎⵙⴰⵡⴰⴹⵏ, ⴷ ⵉⵜⵜⵡⴰⵙⴼⵔⵄ ⵄⴰⴷ ⵓⵔⴰⵔ ⴰ ⵉ ⵉⵃⵎⵓⵛⵏ ⵉⵎⵥⵢⴰⵏⵏ. ⵓⵔⴰⵔ ⴰ ⵉⵙⵎⵓⵏ ⵇⴰⵄ ⵉⵏⵏⵉ ⵉⵜⵜⴰⵔⵔⴰⵏ ⵜⴰⵢⵏⵉⵜ ⵉ ⵜⵉⴹⵓⴹⴰ ⵜⵉⵎⵥⵢⴰⵏⵉⵏ, ⴷ ⵇⵇⴰⵔⵏ ⴰⵙⵏ ⵉⵣⴷⵀⴰⵊⵏ ⴳ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵓⵢⴷⵓⴷ. رسالة نبلغ بها جميع المسؤولين المهتمين بمجال ⵓⵔⴰⵔ ⴰ ⴷ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⴱⵔⴰⵜ ⵉ ⵉⵎⴹⴱⴱⴰⵕⵏ, ⵉ ⵇⴰⵄ ⵡⵉ ⴳ ⵉⵜⵜⴰⵔⵔⴰⵏ ⵜⴰⵢⵏⵉⵜ ⵉ ⵉⵃⵎⵓⵛⵏ ⵉⵎⵥⵢⴰⵏⵏ, ⵎⴰⵏ ⵙ ⵓⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⵉⵔⵉⵏ ⵎⵍⵉⵃ, ⵎⵉⵏⵣⵉ ⴷ ⵏⵉⵜⵏⵉⵏ ⴷ ⵜⵙⴰⵙ ⵉ ⵎⵉⵏ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. مستقبل المغرب الجميل. ⵉⵃⵎⵓⵛⵏ ⴳ ⵓⵔⴰⵔ ⴰ ⵜⵜⴳⴳⵏ ⴰⵎⵣⴳⵓⵏ, ⵜⵜⵖⵏⵏⵊⵏ, ⵔⵎⵎⴷⵏ ⵊⴰⵔⴰⵙⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ, ⵜⵜⵄⵢⴰⵔⵏ ⴰⵎⵓⵅ ⵅⵙⵏ. جيت لهنايا باش ننشط، باش نلعب، وباش نحس بالحرية الطفل، وباش ندير أي حاجة داكشي ديال الطفل، وكلشي عجبني زوين. ⵓⵔⴰⵔ ⴰ ⴰⴷ ⵉⵇⵇⵉⵎ ⴰⵔ 4 ⵣⴳ ⵓⵢⵓⵔ ⴰ ⴷ ⵉⴳⴳⵓⵔⵏ, ⵜⵎⵏⵢⴰ ⵏ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵉ ⴷⴰⴳⵙ ⵜⵜⵎⵙⴰⵡⴰⴹⵏ ⴷⴰⴳⵙⵏ ⵉⵃⵎⵓⵛⵏ ⵉⵎⵥⵢⴰⵏⵏ ⴳ ⵡⴰⵢⴰⵡⵢⴰ, ⵙⵍⵉⵏ ⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵏ ⵙ ⵉⵎⵊⵊⴰⵏ. ⵙ ⵓⵢⴰ ⴰⴷ ⵏⵉⵍⵉ ⵏⵉⵡⴹ ⵖⵔ ⵜⵉⵏⴳⵉⵔⴰ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⴷⴳⴳⵯⴰⵜ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ. ⵙⵢⴰ ⵖⵔ ⵛⴰ ⵏ ⵍⵡⴰⵇⵜ ⵉⴷⵔⵓⵙⵏ ⴰⴷ ⵜⴹⴼⵓⵕⵎ ⵍⵃⴰⵍⵜ ⵏ ⵍⵎⵏⵣⵍⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⴷ ⵣⵓⵀⵔⴰ ⵍⵎⵃⵊⵓⴱⵉ. ⵏⵓⵊⵊⴰ ⴽⵓⵏ ⴳ ⵍⵎⴰⵏ ⴷ ⴰⵔⵉⵏⵏ ⴰⵍ ⴰⵙⴽⴽⴰ ⵙ ⵕⴱⴱⵉ.